Praise Lord, aji toh ami khan bhabi thaka nijor jonom pa bosti te wapas ahina ase. Ami khan revival, home revival te aha ase. Alag alag jaga te ministry kam kuri na. Ami bi alag jaga te thake. Hoile bi moi aji mala Takang fellowship pastor logote ekta question dibo. Acha. Tai toh koile Takang te pastor kuri na ase. Tai la nam Chowang ase. Tai ja bishi, bishi sal hoise. Etu pra tai kinaka lagise, kinaka thakise etu tai pra koi dibo dia. Acha. Koa nisna moi khan alag alag jaga te to, tai to Nokphan Baptist Church te pastor ase aru pastor cum evangelist eneka kam kuri ase. Aji Longzang Baptist Church pra moi khan logot te home revival logot te speaker karni mata karni aise. Kam kora logot te chuti mangi na ahi kena pongchise. Soa time te jaga aru manu khan ekdam changes eneka ase aru etu jaga bi poila chotu bacha time te dikhise hoile bi aji eneka camp banaise aru safa kuri dise etu jongol khan, etu piche te aha time te ekdam sundor scenery bhal ekdam khushi paise. Khabole. Thank you, thank you. Ishwar ke bishi dhanyabad di ase. Aji moikhan Longzang Baptist Church la youth director logote log pai na ase. Kile mane ami khan nijor jonom pa bosti hoile bi moikhan bi alag alag jaga te ministry kuri thake. To tai pra he yate ekta Ishwar pra tai ke idea dia karne yate view banai na ase. Yate moikhan ahi na ase. To tai pra olop koi dibo. Tai la nam to Pulai ase. Tai yate youth director kuri na 7 years, 8 years eneka hoi jai ase. To tai laga memory karne yate ekdam bhal para banai na ase. Etu, etu view point ase. Etu bana toh, bosti toh dangor bosti ase. Kot pra bi bosti toh thik pra etu view kuri na pare. Etu pra etu view point ekta bana hoina moi etu table te loi na ase. Moi la toh kam kura etu 300 feet etu sea level. Pra bi thik ase koina moikhan ekelote mili na ena banai ase aru public khan bishi thanks. Alag alag jaga te ministry kura khan pra bi bishi help kuri ase. Tai khan la toh bishi thanks. Thank you, tai la kotha tu huni loise. Kuno manu view sabole ahibo koile tu sob manu ahi kena tai logote log pai na kotha kuribo paribo. Etu bi Zakko te, tai bi yate Longzang manu ase de, Longzang te jonom pa hoile bi. Isor morom pra tai ke ministry kuribole Zakko te youth director kuri na tai 7 years kurise. After that, tai etia toh home evangelist Zakko Baptist Church te TGT re kuri na ase, assistant. Etu karne tai bi aji aha nam te tai kineka lagise, tai lo toh kineka feel hoise, aru kineka tai lo toh etu jaga toh lagise, etu tai olop koi dibo. This is my wife, le, agar kan lam. Etu bosti chari kena bishi sal hoise. Aji kuraise. Etu youth khan pra etu camp banai de. Etu pra moi khan aise enjoy kuribole. Etu jaga tu hoile bishi bhal jaga aru sundor jaga ase aru view tu bishi bhal lagi ase. Etu nimite bishi khushi pai ase aru etu bana Longzang Baptist Women of Youth khan ke bi led by youth director bishi khushi pai ase de. God bless. Thank you. I wish to be, see, like them. This is one of the husband and his wife. My wife. To, Isor morom pra tai laga maiki bi aro Zakko Baptist Church te woman leader kuri na ase. Etu mane tai bi olop koi dibo. Hi. Yate aina bishi khushi paise. Bishi time ena ministry kuri na alag bosti te thaki na. Bosti te ahule bi na pare, hoile bi bosti te aha time te etu view ke saule, Youth khan pra bana etu ke saula aise. Moikhan bi nijor bosti hoile bi etu jaga toh dikhibole para nai, hoile bi aji etu jaga dikhi na bishi khushi paise. Apni khan bi ahina etu jaga toh bhal para saula ahibi, aro etu YouTube te tai ke bi support kuribi de. I'm so sorry because moi pahurise tai la mota ke introduce kuri dise etu pra. Tai la nam bi Anon ase. Bishi bhal nam ase. Tai la nam toh Anon ase de, koina toh koi di ase. Once again, etia toh aro ekdom bishi beauty na. Tai la naam toh Asik ase. Tai bi one of the woman leader ase. Tai Arunachal Pradesh te Longkhao te tai ministry kuri na ase. To pra tai bi nijor nijor bosti te, nijor jonom pa jaga te wapas aina kineka lagise, etu Ami khan logote koi dibo. Moi tu bishi khushi paise, manu khan etu camp banai kena hodai etu video khan lua dikhina ketia sawo na na bhabna kuri thaise, to aji moikhan etu pongcha karne bishi khushi paise aro bishi thanks di ase. Aro sob manu etu moikhan aji ki kuri ase etu last tak tai la channel te sabi de koina etu janai di ase. Thank you. Tai to koile ma to woman leader, Longkhao woman leader logote ase. Longkhao manu ase, Arunachal manu. Tai bi ekta duita koi dibo. Kuchui to ha ban te huang dong la tele ajoi no phai long za di bai ben ta ve ya. Ha ban te huang ve le. Mai mo la. Tai koi ase ki woman leader logote ekelote Longzang revival te aha to jaga sabole aha ase na koi di ase. Acha, yate moikhan laga Sunday school te ekta teacher ase, tai bi Longzang Baptist Church te bishi bhal ase aro tai toh sob te sai de ministry kot te pabo na, etu bi sai ase aro ekdom na kunuba manu khan toh tai logote contact kuri na ministry line te hoile bi sob line te enaka kotha khan bi kuribo paribo specially na. To tai bi ekta khushi pala kotha koi dibo. Hi everyone. So, bishi thanks. Aro, moikhan yate aji aha tu de moi to etu youth jaga khan de view ke sawole noile enjoy kuribole jabo pare, taikhan ke jaga dikhai diwole karne taikhan logote ahina ase. Etu na moi janai di ase. Thank you. Second yate Mister Sekha ase. Tai tu koile Sunday school teacher ase, Longzang Baptist Church te Sunday school superintendent ase. To tai bi ami khan logote ekdom enjoy pra eneka mili na ase. Tai bi koi dibo kotha khan to. Aro moi to bosti te ministry kurina to 2 years enaka hoi jai ase. To alag ministry khan bi paile bhal koina bishi bhabna kuri ase. To apni khan bi sai dibi. Aro etu YouTuber to Jacob Konyak, etu Nokphan Baptist Church te pastor kurina boya ase. Tai ke bi support kuri dibi koina janai di ase. Thank you. Tai laga channel to koile SK Vlog na. SK Vlog. Enaka ase, tai ke bi sa khan pra to olop support kuri. Tai bi Longzang bosti te mission secretary ase. Tai bi khushi pala kotha kuri olop kobi. Amar la mission secretary ase. Tai la bishi chair ase na, bishi bhal kam kore. Hoi, just like secretary ase to. Longzang laga TF club picnic khabole jabo pra moi eneka khushi pai na ase, tai laga channel te subscribe kuri. Sangtai kumai sile. Tai to koi ase, tai la naam to Mukhao ase. Tai te Mon Town te bohi ase. Aro tai Natural Healing Center te tai one of the, tai bi ekta counselor ase. Aro tai bi Bible puri na khatam hoi na eneka ministry te matlab kuri na ase. Tai te bi ekta ministry te alag line te bi sai ase. Kuno manu tai ke dikha khan contact kuribo paribo. Woman leader, either tai youth actor something. Any ministry tai to involve kuribo paribo. Tai introduce kuri dibo. Hey, one ki tumba tai te. Ngai ko bai. Oh, etu sister Anai ase. Tai la naam to Anai ase. Tai Mon Town te music loi na khatam hoi na ase. Drum bi bajabo pare. Aro tai etu kot kot te koile kuno manu pra famous te kene lage koile to tai ke bi contact kuribo paribo. Keneka lage apni aji laga din ta? Bishi bhal ase. Oh. Aro. Kitiaba bosti khan logote kitiaba mili na thaka nai eneka. Alag alag jaga te thaki na na. Ena na kitiaba ghor khan te na enjoy kura bishi bhal lage. Bishi khushi paise. Etu view kata tum dibo tai la photo he dikhi ase. Tai la naam tu Mister Nokphon Wangchuk ase. Keneka lage aji aha to? Oh, tai jun to ekdom mili mila bina. Holi bina, bo khon dena thaki to. Olop koi dibi apni. Moi? Eh, apni khan ke, etu holi moli khan lo tu olop basa punai na khilao koi na aina ase. Yate bosti te. Yate bosti manu khan ministry kam kurna alag alag jaga te thaka khan aina. Revival khan ni aina thaka tai khan jai jao ko pra. Tai khan ke olop basa punai na khilao koi na aina ase. Thank you. Etu ase, bistu. Moi kheti kurise etu pra biya lage. Ekbar sabo lage. Iman bhal kuri ase. Eh, keneka lagise? Nija nija lai dia ase. Hoi. Etu kam guru le, ekbar mela nai, etu para moi picnic khao kena lui dia ase. Kam guru di. Hoile bi, Ishwar la manu khan to, nai to kitia bi nokoi, kuribo lai, sabi na? Sabi to. Keneka? Hoi, bishi bhal lage etu khan kam kura tu na. Moi bi eneka phila to, eh. Sabi to, abi. Hoile bi, etu pura to kamuri to. Eh, etu. Kamure etu. Nohoi. Etu. Mara ase. Marise. Eneka, eneka, eneka. Unity is strength. Hoi. Etu. Ma, pamba please. Etu. If somebody want to enjoy, then come and join with us. Yeah, English film ase na. Sabi to, iman bhal kuri ase. Aibi, aibi. Etu. Etu kura tu na, eneka enjoy jete kam kura bi na, kheti kam. Aji ya, dum dum dum. Kuri ase. Eneka iman bhal ase. Video de chim. Ah, photo sa. Muru kotha nai nai. Kotha to olai hoile bi tahan ke kole nai ro kotha. Keneka ase? Khai khobo lage. Etu to agi te khotom kuri dise. Nokpan pastor ase. Aru etu to Longzang Youth Director, Takang Pastor. Aru phale to photo khichi ase. Etu to cameraman. Tan la face ke kwa sao. Anu, eh. Mama tai jao. Tai bak kwa. Mama tai le. Ketia ba to Zakho la kotha bi ahe. Zakho la kotha ki la ahe sio. Aya, hui. Nyupu kimta hom biya lemta ong yang a. Ada wi. Yang ta lailak jena ong a. Teman hatau, eh, nok, oh, nok tau ham a. Teman hatau kia. Tenang. Wi kan the ma. Tau pa nok pan pa se. Tau tekang fellowship pa se. Hayang a. Longkhao. Baptist church ma supu nyu du ling ku. Hayang a. Hatau nyu pu ting ku. Jutlan, hatau kia, hatau nyui te lai no, picnic pha nong yang a, hatau te tui ling ku na. Sai te ni ya yu yu kan mo ulan teman. Te ni nyu pu chung te lai e yang a teman, haka ta hau se ta yang a. Haka wa wa ngo ne. Hong pu, hatau jim atong pu ka tang ta ong a. Teman ngo nang chau se, hayang atam menu man ne. Hatau nyui te lai nu pai kayu se, hayang hatau ta subscribe ne meng phau se hatau. Yo pa, nu man te yo pa to, jai tam.